Najtir k'utaaj chi riij i yuuq' k'ixkaab' Pan Xo't. Pan ab'ixb'al aqiil reh tinamit Kaqkoj oon Chi' Chooh, chi ruchii' b'eeh inkan oon wilik i nimlaj yuuq' Pan Xo't rub'ihnaal. Iruq'or i najtir k'utaaj chi re' yuuq' wili xa ruxijab' jenaj nimlaj yuuq' xwih'ik ar najtir. Re' nimlaj yuuq' wili re' rub'ihnaal Skab' Yook eh yu'naak wilik ponoq pan rutinamiit Xe'lajuuj. Inkiq'or chaloq najtir q'iij noq ko majaa' ta naq wilik i loq'laj q'iij saqom, xa pan q'eqom naq i wih'ik. Re' taqeh nimaq yuuq' pan kiye'aab' naq wilkeeb'. Xa re' la' wilik naq jenaj k'achareel xtil suq naq reh kijot'ariik, jenaj winaq Sipaknah rub'ihnaal, ruum runa'ojb'al eh rub'anooj inkiq'or chi ma' re' ta jenaj winaq, jenaj b'ila' ma' atoob'. Re' nimlaj yuuq' pan Skab' Yook wilik naq pan rutinamiit Chi' Chooh oon Kaqkoj. Xa re' la', pan jenaj chaq'ab' k'ahchi' naq chi wirik, xchalik i ma' Sipaknah, xrihqaaj reje che'l riij pan rutinamiit Xe'lajuuj. Xtil aha' wo' nchalik wii'. Re' nimlaj yuuq' Skab' Yook xruq'eb' kahnoq ruxijab'. Re' aj re' yu'naak re' yuuq' Pan Xo't. Noq xwuktik i nimlaj yuuq' Skab' Yook, wilik naq chik ponoq ar Xe'lajuuj eh ma' xruyeew ta chik riib' chi ruwach sutinik chaloq Chi' Chooh ruum chi xsaq'ik naq chik. Wi la' ma' xk'amjik ta naq reje i nimlaj yuuq' re're', yu'naak q'iij re' taqeh aj Kaqkoj je' ruwii' naq kik'achariik taqeh aj Xe'lajuuj, wilik naq kimee' eh nkikorsaj naq taqeh chamar oon motzaab'. Pan jenaj wo' chik chaq'ab', xraaj wo' naq ruk'amam reje che'l riij i yuuq' Amaleeb' i ma' Sipaknah, ruum chi xrilow chi k'ahchi' naq chi wirik. Xa re' la' manlik wilik naq reje jenaj yuuq' xa ma' najt ta chi rucheel eh ko na'lik naq reh. Eh pan rujumehq'iil, noq ko k'ahchi' rihqjiik naq chik i yuuq' Amaleeb' ruum i ma' Sipaknah, xruk'a'saj wach chi jumehq'iil: “Ma' Amaleeb', ma' Amaleeb', wukteen, nakaat ruk'amam.” Manlik xwuktik reje i yuuq' eh ruuk' chu'nchel ransil xrumin reje i ma' Sipaknah, ko najt xponik q'ehb'oq chi runaah taq ab'aj. Noq xq'ehb'ik, xtil xrusolej nah ruch'ehk, xrukanaa' rehtalil kik' chihkinaq wach jenaj ab'aj. Eh re' ye'aab' re're' nq'orjik reh yuuq' Chi' Kik', re' iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik Lugar de Sangre. Xa ne nqakapaaj nik' najtiil xponik q'ehb'oq i ma' Sipaknah, ruum noq re' ye'aab' Chi' Kik' xtil najt nkahnik ruuk' i Chixoy.